Sọ ye kpe, mọ ghi sọ ye kpe o. Ẹtẹ gha rrie, a ghi je obalọ. Ẹtẹ gha rrie o, a ghi je obalọ. A ghi rhie mẹ phone. Ijo. Ebo wa, oru, ma, wa rrie. La, mama, la. Iye Osanobua yan, rhie phone mwẹ mẹ. Wẹ. Ebo rhie phone mwẹ mẹ, ọ wẹ mẹ wẹ. Wẹ viẹn ebo ya nẹ. Ma rhie phone wẹ nẹ. Viẹn ebo ya. E phone wẹ do tọ ya. Wẹ na ha la, wẹ na. Ẹ gu, ọna ya ghẹ gu wẹ la wa. E phone mẹ gualọ si, ekeri mẹ rhie phone yi vbe bed mẹ. I ma miẹn, mẹ ke yi ọkọ wa rre baba na. Iyo ma miẹn phone. I ma miẹn phone mwẹ. E phone wi. E phone mwẹ mọ wẹ na ọ khian. E Central Bank wi. E Central Bank wi. Iye. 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 Mi phone wẹ, mi phone wẹ. Iye. Ni mi phone. Mi kọ da wẹ. Mi phone mi, mẹ. Rọrọ. Wa rhie mẹ phone yo. Ye. E phone. Ina ni je wa na wa phone wẹ. Ọ wa tie. Ina ni tie omi ne ọ rre obọ. Ọ wa tie ya. Ọ nọ wuna mortuary. Ije, baba mortuary. Ọ ni rhie ma wẹ, okpia ne ọ rre mortuary. Ẹ u lele. Iya. Una gu ẹgbọ kiẹkiẹ, iya bẹẹ. Okpia ne ọ wuna mortuary. Ọ gu zọ ọse. Asua, asua gilẹ ye be gu. Mi na asua na. Iwa lẹ ka asua ni no sua wẹ ya ba okpia ne ọ wuna vbe mortuary. U ma ghi bu ẹre mortuary. Okpia ne ọ wuna mortuary ọ wẹ zọ ọse. Ẹmwata. Ẹ i ju ẹ, okpia ne ọ wuna mortuary ọ zọ ọse. Lare. Wa wa tie nia. Wa wa. Lare. Baba, Osanobua zẹ vbe urherhe rre. Rhunmwuda phone na, de te ọ wa ye egbe phone ẹsẹ ba ma miẹn, ma wẹ ya, a ya ta ẹre lala yọ nẹ si wọn ma nọ rhie phone. U wẹ te vbe gue phone rhie yi. I ju ẹre a? U du ẹre o. I gue ni hẹ mọ vbe mwẹ. Ẹ vẹ na ni. Du u ha mwẹ ne ọ yan wa rhie phone. Ya ka ma ẹ. Mo yan ẹ, yan ne phone. Ẹnẹnẹ phone sẹ nene ghi ọghu wẹ. Iyo, bia na, i dede wẹ kevbe rae. Ovbi ẹna wa. U wa vbe suẹn yi vbe baba ẹwe ne u vbe khian. Wa ku bẹ u. Iya, wẹ vbe esa nu ye vbe owa na. Wẹ tẹ ẹbọ ne erha imẹ na. Kọzẹ na te iya ọhọn, e tie agbera gbe iye nẹ, rhunmwuda enu wẹ miẹn nọ. Ẹhi ẹre ọ gua lẹ egbe vberriọ. Ọnugbe. Lare wẹ wo le mortuary. U wẹ ye phone mẹ akọ lele mortuary. Ọ kẹ kere ne ra lẹ mortuary. Ọ khian wu na. Wa gẹ. Your father want to die. I wa rre emwa na, imẹ gho na rent canopy. Your father want to die na. Wẹ i wa dale ne ọba nọ wina vbe mortuary. Ẹ ọ khu ẹni wẹ, u kpa. U wa wẹ. E mortuary miẹn. U wẹ ye siẹn. Ẹ ọ sọ vbe a vbe o. Wẹ na fi owẹ ye oha na. Ẹ na wu. Ida ẹ nẹ mortuary nẹ vbe. Ẹ gbẹ vbe hian hian na hia fẹ. Ẹ wẹ ye black, ye black. E black of where? Wa ye kọ de. I wa jọ, e fashion wa jọ e. Ọ wa ye kọ de. Ẹ o, ima ọkpa ẹ va. Wẹ, u fi owẹ ye oha. Ẹ o. Ah? Ẹ wẹ ye oha mẹ. U tẹ vbe friend wa. Wẹ ma ka wa hẹ mẹ friend wa na ye. Iye mẹ ma hama mwẹ yan emwi friend. Iye ma hama. Ọkpa hama mwẹ yan emwi friend, I vbe tama wẹ. Ẹsọkpa, u te akpa, iye wẹ ka, wẹ, iya yi lẹ, ma ya ti friend. Wa kẹ wa, wa ma hẹ emwi friend wa na. E friend, e number friend ru wẹ ma. Vbọzẹ wẹ ma na, wẹ ghi rhie nene phone. Vbọzẹ wẹ ma na ghi tie nene phone. Asu, asu wẹ na. Asu wẹ na. Ma na ghi tie? Asu wẹ mi. Una ya pio wẹ yo ha. Wa gọ na. O pẹrẹ wẹ mortuary. Wa gọ na. Ẹgbẹ mẹ gha ije. Ẹ mẹ wẹ. U do ta mi ya. E na mi wẹ, ọ nọ wẹ mortuary. Ọ phone nọ ba do arugbe ma ẹ. Agata. Ẹ o baba, vbene uwẹ wa kọ ne iran mu e mortuary, do ine iran de space rọ ne u do a winna. Wọghẹ. Nọ rhirhi a. Ẹhẹn, nọ vbe a mu emiẹn. Wẹ vbe te ya gbalẹ mu na vbe na. A mu emiẹn rẹ. Wẹ vbe te gbalẹ mu na na, ya khuọ emi. Wẹ vbe te gbalẹ mu. Ebu ẹdẹ mu ẹrọ ro, wa ẹwẹ, ẹ i ta lọ gbe, e frustration, emwi ne ọ wa si na. E kọti ro ru ni, ka bọ rhie. E frustration, emwi ne ọ si na. Ka bọ rhie. Wa. Akpọ sa, a ye lala te a ti mu gu ẹ na. Ye iwẹ ye lala gu ẹ ba nu ye. Ọ keke na susẹn, ọ fo wẹ, e black ni wẹ wa ya, ọ wa ma vberriọ zẹ. Ọ ma gha example. Wẹ mu egboko ne imẹ ọdọ ni. Ọ te fo. Ọgbọn wa ni nọmba ne a kọlẹ rẹ na, ma eva, wi ma rẹ rẹ ọgbọn na. Egbe ọkpa wa fian vbe. Network wa so. E wa lo ma de do ni. Baba te nu mẹ la vbe mortuary. Wọ ka wa ya test. Ẹ, Oyo. Ẹhẹn, ẹmwẹ ya mwẹ wa accident wẹ ẹmwẹ igho ni ma ta mwẹ dọrọ. Wẹ ighẹ na wẹ friend send me ba. Ẹ na nọ ọ rhie rre na, ẹ ta yo bọ kan ẹ. Ọ wa rhie rre. Ọ wẹ ke ma na visit ẹdẹrọ. Iro wa, iro wa, u wa rhie gbe oli zẹ ni. Ẹ, a ghi ghẹ ya sa yọ. Mẹ gha wẹ, ọ rhie ọna rre nena. Ọ vbe aro zọ la kpa, ọ vbe sẹ egbe koko rẹ vbe obodo, a gbe vbe tie ẹre. Ọ vbe rhie, ọ vbe rhie. Ne I khian rhie rre vbe mọtẹn di, ọ na ha ya sa ya mila gha lo ma ya mila. Wẹ khama wẹ. Ai, wẹ nian, wẹ sẹ nian, ai. Ọmọ. Kọye. Ihọn, kọye. I wa ru ba e. Ọ kẹkẹ ne u la, ọ rre, u rhie la o. Ọmọ na ota yi ba e na na, ẹ ma. Eh, eye, ọgọ ni vọ, ima ma lẹ nọ wa. Ma lẹ nọ wa nẹ. Eye, u wa lẹ nọ wa. Wẹ vbe vbo, vbene ọ rre na, u ma ti vbe rhie emwi ne erha nẹ, avbe emwi mọ. Jẹ wẹ, wa wọn. Wẹ wọn. Ẹ, ima wẹ wa zi o. Ẹ, kue emwi ne erha ba ye na. Mẹ ma ho ne iran ne uwa sa yi ba, wa la o. Ẹ, ọ ma ye, mẹ hẹ vbe do mu ọwẹ na. Ọ vbe kpẹ mẹ sẹ dia. Ọbokhian. Kọye. Wọ o. Kọye. Uwẹ, u ma ho ne uwa la o. Ẹ ti ma ho ne a la, iya, ọ wa vbe vbe na hin. Ẹrudunu agbọn, ọ ya vbe ta. A, uwẹ ye mianmian. Ẹ, do wẹ rọ yere yi. U yere. Ẹ, yere. A ghi gbe ọmwa lẹ. Ka bọ ka. Eh, vbene a ta ẹre. Ọmọ. Ya la wa. Ọmọ ye. Let's say. Ọbokhian o. Oh. Vbene a ta ẹre, ya ye yọ. Eh, ọghọghọ. Ọmọ ne u de na, ọ gha lẹ fo nẹ. Uwẹ ko mọ izẹ kere yẹrẹ kọ, ọmọ ne mẹ ti rhie ọni. Brother, avbe Jugbo vbe ne vbe manage ghi, vbe gbe vbe ya lose a. Ya ne vbe no manage, brother. Uwẹ. Avbe Jugbo si egbe wọ, vbe gbe vbe ya lose. Jugbo, Jugbo ne u yo, ne u na gie ọmwẹ. Na wẹ ma Jugbo vbe. Du wẹ, do wọdọ wẹ iye vbene uwẹ kherhe sẹ na, ọ la wọdọ. Wa wẹ ne u da okugbe ne u wi levba ne ọ da fọ wẹ. Ọ te na vbe nẹ avbe ne Osa gba ne gbe vbe ọdọ nọ zunu mẹ. Ya, ya levba ẹ. Wa manage wọn, mẹ ni brother. Kala la wẹ gbe wa gbọn. Wa manage ẹ. A wa bẹ wẹ wu wan, mu ikebi a dia gbọn. No, no, ẹtin ne Osa gba rre ne unu ya wẹ, ya mu ikebi a dia gbọn. Wa wi awu. Idiot. Ma wẹ ize ayọ, ta ma wẹ ni manage wọn ni. Wọ khama vbe a ni aya. Ee. Afa. Iya ma. Ido ne wa se tian gbe mẹ wa gha ro gba, ido ne wa cha. Eh, ma gbe ni wa ku gbore kọ. Afa, dia we. Eh, ma. Eh. Eh, ti mi mo bo wa mu yẹn rre. Eh, igba khian wẹ. Wẹ wẹ Fred koko. Fred nọ rre ẹvbo. A ta kherhe kherhe yọ vbe vba. Calm down. Ah, a ho rhie emwi. Osanobua khian wẹ sẹ ne ọmwa, ẹ ho ne wẹ, ọ giegie ọmwa. Opportunity owẹ wa na. Eh? Ọ ya opportunity, ọmọ ka lele mwẹ do sin o. Okhuo ne mẹ a rhie ye owa. Ghi ma vbe uwẹ, ma rẹn, agbọn vbe emwi rẹn wẹ, ọ sẹ mwẹ wẹ. Emwi ọkpa vbe rro nọ, sẹtin fi ọrhuẹ wẹ. Sẹ vbene mẹ rẹn ne mẹ tama uwẹ na khian na. Vbene Fred ghi rẹn vbe wẹ ẹmwẹ ọnii. Ehe, game nọ na. Fred nọ na. Ọ gha ghi igho gie, ọ gha mu igho gie. Wẹ kua save igho ni, wẹ kua save igho ni. Then ọ wa sẹ gẹ wa ya mu igho jọ, mu igho jọ, u rhie ọvbokhan wẹ la wa ẹ. Fred gha deba wẹ ọ rhie okhuo la wa, ne ọ do lele egbe na. Eh, vbene uwẹ te wa ta na, wa rẹnrẹn o. Wa ye kuẹrẹ vbene u ya ta na. Te kọkpa ni mẹ ya ghe vbọ, wẹ u wa ni khuo na te na, u wa rhan igho gbe. Ọni gha ke wẹ bọ abalẹ igho gie bọ na do fi ekhọe werriẹ ru. Ekene ọhiẹn na ti fi ekhọe werriẹ, wẹ ma na ready plan. Ọ ti fi ekhọe werriẹ, ju wẹ wẹ ne suẹn mu ma ize yo ẹre. A sọ wẹ wa ye ready plan, u ma shake, u gu ẹe mudia. Ẹwa, igho a gha dẹ, ẹwa ọ kan ya. Yes sir. Opportunity ni wa la khin na, ẹ maybe na bata. Na na ta wẹ opportunity come but once, ẹwa na khin na. Egbe mwẹ na, iran ti gbe egbe sunu. U ma na wa lo ẹse, wa fi wẹ dee. Ya o, ẹ, u da ighe wẹ bu ọrẹrẹ ọrẹ ma nọ. Eh, mu ọdọ ni fua. Wẹ ka rhie orhiẹnrhiẹn ne ọ rrọọ nọ, dekẹe ne I gba lade. Ọnii ne wẹ ugbẹn ma na vbe rre mu igho just mu. O, mẹ a rherhe mu igho yọ, wẹ mu igho yọ, uhunmwu rhie la wa. Egede Fred ya bobo rre, I ma understand. Vbọ sunu. Wẹ wo ya rẹn vbe ẹvbo na, wẹ wo khian rhie. My friend, da wọrẹ wẹ. Ati wo sọ, a gbe lu wo nọ mẹ na. Ti mẹ nọ, mẹ bo wa yo ohun re ma tama. Wẹ sẹ dọkabọ. Sẹ dọkabọ wa de bu mẹ na. Understand the tama. ayé jẹ ò bá lọ. Ẹ tẹ gha rrie o, ayé jẹ ò bá lọ. Nẹkpẹnẹkpẹn nọ. Yes, so, eh, information na they ya have your, eh, that work called on the dinner. Ije segbe. Re na, because ọ vẹ gbe ma. Ọmọ wa. I wa lu uwu deba, a na wa ne iyẹn vbe ọghe na wa koko uwẹ re. Ẹyan na wẹ okpia kpa rere mu igho yọ. A mu igho yọ, ọ yọ. Eri mẹ khama, ẹyan wẹ ne I yo be eva gbalu unu. I gha tẹn mwẹ o. I ghi iran wa nene, nene igba khian ghẹ vbe ẹvbo na. Ighẹ dẹdẹ gbọ wẹ ya sẹ owẹ rae. Ẹ na wẹ, ẹ o, wa ba mwa nọ hin brother, nọ rẹ wẹ bu ọga yọ. Fred yan kha. Ẹ Fred, ye nu wẹ wẹ. Ah, ẹ Fred. Ẹ Fred. Nọ hin ya gie owẹ rae ma vbe dun na. Wẹ nẹ nu ya nẹ jẹ. Mẹ ha mu wẹ Fred, nọ wa mu Fred ko da wẹ. Ọmọ vbe rọ nọ rriọ mọ. Mẹ mẹ zẹ, I wa rinmwian, I zẹ kpe na wa de fi wẹ nẹ wa la wa hama mwẹ. Iran wẹ, iran khian te hama mwẹ, ne ọmwa nọ hin sokpan ẹvbo na je, iran wẹ dẹdẹ gbe wa ya miẹn iran eva, iran wa sẹ egbobọ, sẹ egbobọ rre. Wa wẹ nẹ ne u bu iye o. Ọ ma kẹkẹ na miẹn wẹ igho ne brother mwẹ wa khuan kẹ do gha dee ne ọ wa mu ye obọ na, ọ wa lagọ ọkpa. Egbọ ni sẹtin vbe sunu wa, egbẹdẹ vberriọ, ẹ sẹtin gbe mu ota. Ọgbẹnẹ. Ẹ sẹtin gbe. Ọgbẹnẹ. Iran sẹtin, ọmọ wa vbe iye, iran khian sẹtin sẹ egbe ukpọn ni vbe emwi kpo. Hey! Ẹ sunu, iran try gbe iran. Afian mẹ rọ wẹ si orhiọn ko, mẹ gha ye evba ni mẹ gele ya confirm obi iye. Iye wa yo. Wa yo. What's the name, Joy? Brother, oh God, ọ wa ẹmwata iPhone brother dẹ ne iran wa miẹn ẹre. Ọ wẹ na na miẹn wẹ imẹ ke ni rhie vbe ọzọ ẹkpẹ ba, mẹ a wa kpa yan ya khian. Iwe a yo, si orhiọn ko, I gha vbe gu wẹ, good news, good news, ẹ khian vbe a mu. Ọ si egbe ne ọ ye vberriọ. Ọmọ wa na mwẹ ovbi mẹ, ne ovbi mẹ already mu igho ye ọre mẹ. Na i wa do wẹ nọ kẹ ẹre ghi nọ. Ọ ma ni igho nọ rhie mẹ, Emilius. Igho nọ sa begedege. Ẹ sunu. Ovbi mẹ na kate. Baba, ani re ya ghi wa na. Tama baba. Baba ani nọ ghi na. Uwẹ. A i tama baba. Ẹ ma ta. Asun ọmata ifa vbe la rre na i vbe ta. Uwẹ vbe, ọ mina. Eyi mwẹ mwẹ. Orhue, ma. Wa tama nọ. Urere ruẹ wẹ. Ẹ tie mwẹ yọ, u gu vbọ kpa, wọ gha khian, wọ ya wẹ ne I ya fẹ, ghẹ ka mwẹ ba ẹre o. O wa, na mọ mi, ẹ sunu. Aro wa o. Nama wa. Oye, dodo. Ina be wa o. Kọ. Ya yi. Mi rhọkpa, uwẹ te, uwẹ mu egbe rẹ nọ rrie. I khian sẹ meeting. Ena wẹ ne I gẹgẹ a rhie ikun na sẹ, wẹ ye na ma akpo lẹ wẹ. Erriọ ye, ho ọbọ nọ kua. Ah, ẹ la oye mwẹ. I sẹ die. Ya ye. I emwi wa nọ. Iran sẹ vberriọ wẹ, a wẹ okpia khian do mu igho ye owa. Owa ẹghẹ ọmọ owa. I na wẹ, egbe vberriọ, mẹ ghi wa họn vbene I ya họn. Ẹ ya rhulẹ a dee na, I na wẹ, 'cause ọ lọgha ke miẹn egbe vberriọ. Awa. Ẹ na wẹ ne I do nọ o. Awa. Iya, a mu igho ye ọmwa. Ẹ o wẹ ọ ga yọ. Ọ wẹ ne ọ wan wẹ ẹ ovbi mwẹ, wẹ ọmwa ọmwa ne ọ khin vbe ẹvbo na, igho wa mu egbe nẹ ne ọ do ya mu igho ye ovbi mwẹ. A ghi vbe gbe vberriọ. Ẹ na wẹ, emwa i họn vberriọ, rhunmwuda ovbi mẹ, igho ne ovbi mẹ zẹ ne ovbi uwẹ, ọ sa ya begedege. Ọ, a khian vbe rhie okhuo, erriọ a vbe zẹ igho yọ, sokpan ọta ne uwẹ do na, uwẹ do nọ na, ọ ma rhọkpa ẹre ọ nọ, ọ mu igho ye ovbi, ọ wẹ, ọ khian mu igho ye ovbi. Erriọ uwẹ ya ye unu agbọn. I na wẹ rhunmwuda ovbi mẹ ni, ọ wa de igho ne ovbi mwẹ rhie rre ne ọ rhie gie ovbi uwẹ, ẹvbo ne ọ sẹ eva ẹre hama ẹre obọ kan, ọ ye fian fian, igho ni ne ọ fian obọ ni, ọ ovbi mwẹ rhie rre, do a rhie ne ovbi uwẹ. Ohe nọ. Ọ zẹdẹ rhie igho ne mitamita rre dẹ, ẹ ne fian fian ovbi ọre. Unu agbọn nọ, igbọvo iran ye. Osanobua, ẹmẹ na wẹ ọma ni do, ni da o, na wẹ ọ kẹkẹ ne imẹ lulu wẹ o. Ọ ya mwẹ wa dee. La rhie igho kẹ ne u ye. Confirm. Osanobua mwẹ, erha agbọn ye a. Oghe nọ. Ọ ni rhie ma wẹ oghe nọ. Igbo oghe nọ. Ya gha to oghe ma wẹ, amẹ ni ma wẹ ye rẹ o. Ẹhẹn. Ina uyo ko wa ma to oghe, de da ovbi ẹre ni. Ọ wa yẹn tie dadada wẹ, ovbi mẹ, ghe Fred, ọ khian rhie ye owa. Ẹhẹn. Wẹ ghi sẹ ni re? Ọmọ wẹ se, ai do. Orhue wo? Orhue rre owa. Ọ rre owa. Ra. Egbe vbe wọ orhue igho ivẹ. Orhue na wẹ ẹmwata. Yẹ ma yayi. Ọ na wẹ iye do gele mọ, de ẹmwata gele. A rhie egbe vberriọ ne a rhie ke ovie. Ọ ma rhie ne wẹ se. Yẹn vbe oghẹ ọmọ owa. Ovie. Ovie. Ovie iran lovie. Wẹ ne ọ ke gbe kọ ivẹ, ẹ kere. Owẹ ghẹ rre bọrre. Iya kẹkẹre. Ọwa kẹkẹre, wẹ ya rre rere. Oho. Iya kẹkẹre. Ẹ wẹ na do ana ota, ota ni yo. Ọkọ rẹ. La khian. Ka ye ọma. Ọbia wo. Yo. Iran zẹkpẹ. La wẹ ni ma do wa, so wa. Iran ye, la wẹ ba do, e ba wo. Ma ne bẹbẹ na. Ọ ni la. Ọladian. Wẹ do mẹ o. Iran o. Ọ. Ẹko. Iran bi je mẹ na wa. Iran do. Avbe miẹn ọkpọ ni. Sunu o. Ẹtẹ gha rrie o, a ghi Jihova lọ. Nẹkpẹn nẹkpẹn nọ, ne a ya fi uwa o. Ọkadọkadẹ nọ o, ne ẹmwẹ agbọn na khin. A ma da sun to. Orhue, orhue vbe ivẹ. Ọtun ẹghọ, Fred, ọkọ, ọ wẹ iran rre rere. Ọ wẹ iran rre rere, ka vbe bo rre. Fred, wẹ iran rre rere. Gege, gege. Ọ wẹ da kọ ni mẹ fo na, wa ne mẹ wẹ na mu ni ba ye dia. Iye ọni ọkpa, ọni ọ wẹ wa ya ye. Vbene ọ nọ vbe imẹ vbe ne u mu efun gu mwẹ, I khama emwi ne I gualọ ne ọ dẹ gu mwẹ. Ọ wẹ irẹn wa ọre irun, ọ ji winna yan, ọ wẹ te irẹn wa rhie break kere, irẹn ne ọ miẹn khama mwẹ wẹ iye, I gha rhie rrie Nigeria. Wa kọ lu, wẹ wa rhie rrie Nigeria. Ọ wẹ a rhie rrie Nigeria. Iyakate, ẹ na gha ta kate. I khama ẹre na wẹ ne ọ dẹlẹ emwi hia. Emwi hia fẹ, I na wẹ ya sẹ egbe, ọ gha miẹn ekẹn ẹvbo ebo, ekẹn ẹvbo ebo, ne ekẹn ẹvbo ebo ne u gha nọ ghi ma na, ne ọ zẹ mu ye vbe mu ebo mwẹ. Wa ya gbe. Iya, ayo. Iwẹ ne a ghe ekẹn ẹvbo ebo, wẹ ne ekẹn ẹvbo ebo dia. Wa ya gbe. Gie mẹ ra mu. Ọ ya rẹ. Ọ vbe mwẹ o. I sẹtin ghọghọ, ọ wa rre, ọ wa rre, ọ hana ghe ọmọ wa, a wa ru nọ khẹke. A wa ru nọ khẹke vbe egbe zẹ vbe ọ wa rre. Ọ ghe ne ẹmwata, ọmọ wa i mwẹ voice yan. Eni ọnọ. Brother, dẹlẹ emwi hia ne ọ gualọ, dẹlẹ ya gẹn ne igho, ọ rhie nẹ, ọ rhie nẹ, efo. Ọ dẹ nẹ. Ẹhẹn, ọ efo rhie. Ni a na rhie ki vbe do wa na, vbe Nigeria, vbe ma je na. Ọ sẹ 3 million. Iye. Ọ sẹ 3 million. Ọ nọ sẹ na ghe wẹ sin. Ẹ o. Iye ọmọ wa, ẹdẹ agbotọ wa ni ro yo bi ọrun. Ọ vbe wọ kẹ wẹ bo de do rhie ọmọ wa na. Emwi ne ọ ma, egbe ọ miẹn vbene ọmọ ni ye. Mẹ wa kun sẹ vbe wa. Ọmọ, a sẹ ni jeju egbe. Wẹ ne run. Wẹ họn vbe ẹdẹ agbeli mẹ, vbene iran ni, iran wẹ imẹ ka ba. E friend wẹ ne run gie because ọ rhie igho gbe uki agba. E friend ọkpa bia. Ẹ, wo nọ gọ. Ẹ, why you no ka ke nu ye? Why you no ka ke nu ye? Ẹ, de tọ ni guẹ, do wo ughọ ne u lele ne agbọn na ju ẹvbe rẹ nọ, u tama mwẹ. Do kọ ni u lele. Ni miẹn na vbene a khian. Do kọ rọ nọ lọghọ mwẹ, egbe ọghe ne wẹ vbe baba u lele. Ọ ni mẹ ni ju wẹ. Ẹ, o kọ ne rọ ma vbe iye ọmọ, ọ zẹdẹ a lele ọmọ. Ah, khiakhia. Iyakate. Brother, ẹ. Iyakate. Ẹ, o kọ mẹ baba nẹ wẹ. Good news, good news. O kọ mẹ baba. Ẹ, wa wẹ nọ lu wẹ o. Wa wẹ nọ kpẹ nọ sotọ, wa wa nọ sotọ bọ, u tama ra. Iyakate. Ma ye mama owa, owo na. Brother, una see the chewing gum mire, chewing gum na lu eni. Eh, orhuan mwẹ. A gha dugbo miẹn vbe uwa ma mu igho ye ọvbokhan. Eh, wa le erhunmwu. Ọ ma, ma gha mu yọ. Evba gha ru ẹre nọ. Eh, wa tọ kpẹre nọ wa. Ẹdẹ wẹ emwi ne ọ ka mu ọmwa ghe ẹzẹ, ẹ a ka ru. Ah? Ma ma rre do rhie evbare vberriọ. I ma do rhie list. Ma rẹn emwi ne ima ra zẹrẹ. Erriọ nọ. Erriọ nọ. Ma nẹ gu, a gha sẹ ọghe ima, a rhie ẹre evba ne ya kpọ ọmwa ọbo khian. Eh, wa i ka le ru. Wa ke do te emwi ne uwa rre ba. Ọ ma ru ẹse, a na na vberriọ. Ẹdẹ wẹ, ẹsọn ẹgbe uhe sẹ vberriọ ma miẹn amẹ ya khuẹ kia. Ibiẹka rre emwa, ibiẹka rre emwa. Ọtẹn ini wẹ vbo? Ukpo na hin usi. Ukpo na hin usi. Agbọn ama. Wẹ ghi gie owa wẹ fẹ agbọn ama wa. Ma ni vbe rre vbe do wu ye okhuo na. Ogbẹn ne ima ya rre, ẹ i re ima ru fua. Eh, kemwikemwi ne ọtẹn ne kherhe na, ra ya wẹ ne ẹmwẹ gbe ọmọ na, ẹ i vbe ẹre. Wa ne ima vbe do vba, uwa khian vbe su gie a wẹ lele ima. A i miẹn wẹ a zẹ khian na do werriegbe vbọ. Eh, ẹ nọ, ọba gha tọ kpẹre. Ẹ nọ. Ẹ, ọna nọ. Ẹ, ọna nọ. Ẹ, nọ ye vbe isi ni to na nọ ye sẹkẹti nọ fi owa. Nọ wa, wẹn. na ma mu na ba, a vbe mu na ba. Ẹ nọ. Ibiẹka vbe rrie vbe. Vbe ẹdẹ ọghuọdọ do kpo. Nẹkpẹnẹkpẹn nọ, na ya siri uwa o. Ọkadọkade nọ o. Nẹmwa kpọn na khin. A ma da sun toto, erriọ agbọn je ra, emwi ne a miẹn vbe agbọn, na ya vbe rre. Ọmọ. Esi ma vbe kẹkẹ ọtẹn ra ni iran ya, iran a ru iran ya. Owa ni di, iran ba ru owa ni. Iran ya ya wu. Iran vbe okpo ni iran gbe kan ni. Iran wẹ ẹwe bu kebe. Igho ni mu re a lu ẹ. Ya make sure wẹ iran kẹkẹ iran. I'm serious about that. Yeah. Eto. Ẹ wo ko ri yanyan yi na. You are serious about that. Iran wu ye ghan. Ba mẹ okwu. Orisa wọn ya wu ya ri ẹgbẹ nẹ. Don't go. Wẹ nọ kẹwẹ bora ri orisa wọn nẹ. Ọ nọ rẹ Nigeria ma nia. Nọ wa rẹ wo na. Egbe ye ra. Wẹ nọ kẹwẹ ọ vbe rre nọ orisa ya fo. Orisa fo. Na wọ ẹ ni a ọ nẹ ya sa yọ. Yeah, they're gonna pay for it. Yeah, that's fine. Ọ ghẹ bu gua. Odọ, e bu odọ. A na sa yọ. Iyu ẹ nọ su wa. Eki ne iran do da wẹ, ovbi mẹ na. Ne mo fo iran na ba fi ya ẹki. Go! Me a handle it. Ije, iran ni awuye na. Wẹ se, uwẹ more Nigeria women. Wẹ si iran wa, iran wa ghi mẹ. Emi a ya du Nigeria. Ah, wẹ wẹ sọ na. Emi a ya du Nigeria. Ọmọ mọ ya. Iran fi mo mo bi fa e. Yeah, if you dey. Ẹ ma ta. Yeah, if you dey. Kọ, u ni wẹ nọ ni yọ ni yọ. Don't worry, don't worry. Igho na wẹ na gha rhie mẹ. Uwa mu si na. Lọkọ ẹsẹ iwe ni, iwe ni wọn mu wẹ na gbogbo ẹ, igbẹ to ba yẹ to ta. Iwe ni wọn mu wẹ. Ẹ wo bi ẹ kẹlẹ yo. Isi ma wọ ti ọdun bọ bọ ẹ ri isẹ rẹ ra kọ ọmọ boya. Igho na wẹ rhie lahọ. Igho vbo? Na wẹ rhie mẹ. Ẹhẹn. Ọ sabọ sẹ evba mwẹ fi wa o. Ọkì ìtàláwẹ̀, ọkì ìtàláwẹ̀. Amọ ẹ ki i. Lahọ, wẹ ya bọ ni. Emwi ya fẹ ne ọ sunu kẹ gha dee. Lahọ, ya bọ ni. A vbe gbẹnnẹ evba ni. Vbọ sunu ne ọ kpomọ ya dee? Ọghe wẹ gha rhie igho rre, u ma miẹn igho ni sokpan ọkpa ima ya lele. Ivbe ye bu ya lele. Ẹ o, ẹ le die ke lahọ. Uwẹ emwi ne ọ sunu ne ọ kpomọ rre a dee. Te emwi ne ọ sunu ne ọ kpomọ rre a dee, wẹ gie mẹ rhie hẹ, emwi ne ọ sunu ne ọ kpomọ rre a dee. Igho ghi mẹ ne uwẹ re nọ, ra igho ne ọ sunu ọvọ ra, u ma gu mwẹ hẹ ne uwẹ kha kha. Ni mẹ hẹ wẹ. Ọkpa ma gba gba, ọkpa ma ye. Koyọ. Koyọ. Ẹ vbi nọ, ọ hẹ vbi pẹpẹpẹ. Uwa de papasi nẹ, ẹ nu wẹ ye na. All right, all right. Ẹ o wa ya na. Ẹ o, ọ de papasi nẹ, ọ bẹrẹ kaka mu na nia. Agba ba bẹ bọni ari. Ọ ga na trouser ga pa, o ge nọ. Uwẹ so mwẹ. Iyuẹ ọ rhie mwẹ ladian gha rhie mwẹ wẹ, emwi ya fẹ ne ọ sunu gberra nẹ. Ẹ na wẹ ha o. Igho ne uwẹ gha rhie ne obọ ẹre ne ọ rhie mẹ. Igho ni, ọ rhie igho ni obọ. Ọ ma na rhie mẹ. Come on. Yeah, so, Mẹ sẹ. U gha ta vberriọ, ọ rhie ma wu ọkata ne vbe uwa. Ọ gha ya miẹn ẹre wẹ do la deba ẹghata. Ẹ nọ sọ ọbọ gha sọmọ nu, u ya gualọ igho ni rhie vbe. Baba. All right, all right, all right. yan igho wu yẹn ghẹ wẹ, ne igho rhie ẹwẹ. Mọ yan igho. Yọ rhie igho rre, ọ na rhie emwi uwa, wẹ rhie ne baba o. Mọ yan igho, ẹ ọ tie uwa di yan igho. Go and look for the money and give to me. U ya gualọ vberriọ. Very good friend. So, I'm cool with that. And also, okay? Yeah, it is bad. Yeah, the phone, okay? Yeah, the phone because here where I Erriọ nọ. Wa tọ. I vbe tie wẹ. Unu ọgua ya. And the last year, if you want to go, you must so go near one. My girl, okay? And also, yeah, you are Iya bọbọ fiọ. Iya bọbọ yọ yọ na. Era pa sẹ. Ẹ ma wẹ o. Viẹ mu mẹ o. Iya mu mẹ o ma sọ wẹ. Uhun dan uhun. Wẹ. Owo egbe nu egbe, owo egbe ni. Egbe rhan wẹ wo do ma mi wo. Omi amuri owa na ni. Ẹghẹ ne a khẹ, ẹghẹ ne. Egbe ara ori okpa. Ya kabọ aye ya Uda ke lu kia ọna miẹn ọni. Ọna ya o. Ọwẹ ne ọ rrọọ, I can see why I was stubborn, but I got kakabọ. Mọta ma. No, like I say, ima na do a mi, what do I have problem? Wa wo, ira ni a do a, ira ni o ke wo we. Yeah. B P wa do a rise, you know, I don't want it, okay? Ki lu do ni, always stubborn is not the plan. And the last thing, ugbọ kpe ọhun. Yeah, yeah, so, yeah, I will do it. Uwẹ sẹ. Yeah. Oh God, me can't have one here. Ẹ dẹ kẹ gbe ya gẹ na ya wa mu da da we gbe wa. Kẹ kẹ me ga ka te gẹ, 'cause I really know my brother. Brother, what's it? Wa kabọ da iwo dọ. Wẹ wa miẹn na. Ọ gbe ebo gbin na. Ẹ na. Ọ wa gbe ebo gbin na. Iye. Baba, lahọ ghẹ mu ekhọe rria. Ziga ilele, ọ wu ga iwẹ gha fa. Baba, iga na wa wẹ. Wọ, iga na wa wọ. Aro mi ga irodọ. Baba, mi ga irodọ. Awẹ, wẹ de. Ziga ilele. Ọwẹ bẹ ye ke a de, ye ke la. Brother, wa hia kpa hia na lele wẹ. Ana ọkẹkẹrẹ ni ka process egbe wẹ niyẹn. Okay, ya wẹ. Ọwọ karo jalẹ kere vbe jọ kepa. Orue. Uwẹse, ọghe phone ọrọ ni, Osanobua deba wẹ. Ni ka kpọnmwẹ yọ ni, uwẹse. Ọkọ ẹre wẹ, ọmọ ẹre wẹ. Sokpan, iwẹ, uyi wọn wẹ, ọmọ na tie wẹ, a kele wẹ, wa di wẹ, ọ igbe ta bi jẹ. Baba. Uda wẹ, a mwẹ kpo, ọ ma tẹ nọ fo. Baba, gu mwẹ fo do bẹghu na. Ya fo dẹ. Awo, ẹ bia sẹ wẹ bo nẹ. Baba, domo. Baba, ghẹ gbe o, ne ọ ya mwẹ ya isedian. Ipa, oghogho ne ima la gberra na, ọ do kan mwẹ owu ẹkẹkẹ vbe egbe ruẹ. Ẹre I wẹ ne I do rinmwian ruẹ ba ne u lahọ owu ruẹ. Zẹvbe obọ ne u ka ya mu mwẹ vbe ẹvbo na, u mu mwẹ zẹvbe ra, do ghẹ vbene ọ ye na wẹ ọba khọe, ọ khẹke ne I do rinmwian ruẹ. Mẹ họn sẹ rriọ wẹ Fred igho ọ wẹ ne egbe a rrie ako ne ọ kere nẹ. Ẹna ne u lahọ wo, Baba, ne u ye obọ ya gu ekhọe ne u ya bọ hẹ. Vbene I ku ya fẹfẹ ni rhirhi ru, ne irẹn kiri ma rẹn, ne u lahọ wo, Baba, ọ mwẹ iran ne sẹ dia. Uwẹse, uwẹse kakabọ. Afianma ẹrọ, afianma ẹdẹ ẹrọ yi, vbe u ru ta ẹba wẹ, u họn wẹ, oyin ghẹ, Fred ghẹ, ọdọ ọlọkpa nẹ. Ẹmwata ẹre nọ, ọkpa nẹ. Sokpan ne ọ ghi da vbe uwẹ wẹ, deghẹ ne ọ rhie dian dẹdẹ, ọ na rhe do rinmwian, ọ te wa ma, sokpan, a ma rhe nẹ, okhuo ne ọ ba uwa wẹ a rhe nẹ. Ọghe ni rọ baba, uwẹ wọ sẹ ma wẹ ghi koto gha dee. Ma wẹ vbe tọ ni nẹ, ike wọ kpare na kẹkẹ ghi tie vbe ubiẹn. Ẹna ghi kpẹkpọn na wẹ ẹvbo nọ ni ẹvbo vbe ye. Sokpan, ọ yi mẹ ya bu uwẹ a de zẹvbe rre ọmọ. Kene wẹ, lahọ wo wo. Ikpa igho rhia ne uwẹ zẹ vbe ya fẹfẹ de na igho na, na ya zọ sẹ ka. U la ne u ye obọ gu ekhọe. I do rinmwian ruẹ yi. Ne u ye obọ gu ekhọe. Ẹhẹn, ọ te iran ta ẹvbo ebo wẹ ne ọ go in vain vberriọ, ẹ wẹ I khara nẹ. Igho nẹ ne ọ loo, I ke biẹ ye ọ pẹpẹ ne ya gbe fian ni san re. Igho ne ọ rọ vbe go in vain. I ma ka bọ gue, rhunmwuda wẹ ọ khin mẹ, ọ ya ẹe ladian. De imẹ na tobọ imẹ ladian, ya gualọ okhuo ne iran tie. Okhuo na yusi. Ẹ i khian kha wu ne obọ yi. Sokpan, ọ de yọ nọ, ọ de yọ nọ. Ọ igho ne ọ rrọọ ne ẹ i kue yọ ni. Ugba miẹn mwẹ na rhunmwuda wẹẹ, ighẹ ẹre, imẹ i de ẹghẹ ẹre. Nọ na do kha wẹẹ, rẹn gha gualọ rhie gun mwẹ nian. Rẹn gha rhie fo gun mwẹ vbe hia fẹ, ẹ i wa ye na nian. Sokpan ọ igho ne ọ rrọọ ni, ọ gbe unu a gbe ni. Ọ kpare. De eso gia ghi yo, dọna wẹ vbe idakhẹrẹ na gbe, ẹ yo owa. Ọ gha yo owa, but ọ igho ne ọ rrọọ. Ọnii gha lọghọ nẹ, okhuo ne ọ rrọọ ni, ovbi okhuo na yin usi ni. Ọ okhuo ni, mẹ ma ka vbe sa nẹ, sokpan, irẹn vbe ọkhan ni mose. Sokpan, do ta ẹse erriọ wẹẹ, ekhọe, ọ ose. Mẹ wa vbe sẹ ọnii ra? U gha i mu, ye mu. Ovbi imẹ mwẹ ẹghẹ ọkpa ne ọ hẹn egbe dọlọ gha rrie evba, ne ọ kha ru ọkhan ni ẹre a rrie awa. Ọnii ghi rre agbọn na, ẹ i vbe kẹ emwi dee. Emwi dee ẹghẹ na. Papa, u lahọ wo, emwi a ye ye. Ne ọ wa mobọ wegbe sẹ vbọ na, orhu mwẹ ghẹ ọse ruẹ okhuo na yin usi. Ọ wẹẹ, emwi a na do rhie dia do emwi wẹẹ nẹ, iyeke ọnii rẹn ghi ye ọmọ mẹ. Ọ na wẹẹ ne I ka do emwi a wẹẹ nẹ, ẹzẹ. Uwa i lele imẹ sẹ ke ne irẹn ye, otobọ khe do ka miẹn wẹ ya bi mẹ nẹ. Ovbe ọnii, ọnii wa rhie aro ye okhuo. Mẹ ọ khin ya mudia ne uwẹ zẹvbe ra. Ẹ mẹ do emwi wẹ ba. Ọ tuẹ nọ ya kọ rhie erha rhie vbene. Ẹ bẹbẹ ghẹ. Okpia kpataki. Ọ wa ba akọn ye uwa, ọ wa ba akọn ye ọnii sa. Ọ wa si ẹbọ. Ọ wa si ẹbọ. Wẹ vbe egbe na lọ mwa nẹ, a ghi lele. Egbe na lọ mwa. Ẹ ma na wan de, ekpa ma lo. A ma lu ekpa, a lo badi badi. Ne ọ ka de gha rẹ. Sin rọ ẹghẹ ni nia. Sin rọ ẹghẹ ni. Baba, nu lahọ wo, nu lahọ. Lahọ wo. Lahọ nu. Su vbe se wa. Ọgua ọmọ na, ọmọ na ọ yo mwẹ. Ẹ i yo na so ẹdọkpa. I gha ye vbe ẹ nẹ. Dọkhan dọ ma gbọnọ kpọnẹ. I mu yo na vbe ma. I gha gualọ ma gbọn. I mu yo na vbe ma. Ẹ i ke mwẹ tama o. Uwẹse. Ọmọ. Afianma rọ. Ọ ko wa, wẹ mọ ni wẹ wa mu. Afianma rọ. Ama, okhuo mẹ so wa gele so wa re. Mẹ wa ẹvbo wa na. Mọghisọ egbe ko, mọghisọ egbe ko, mọghisọ egbe ko, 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 mọghisọ